Pergantian, keluar nomor punggung, masuk nomor punggung 19. Yang kedua keluar nomor punggung 17, masuk nomor punggung 6. Pergantian pemain dari Persidago, keluar nomor punggung 15, masuk nomor punggung 9. Yang kedua keluar nomor punggung 14, masuk nomor punggung 7. Yang ketiga keluar 27, masuk 2. Apa? Bola untuk Telaga Biru.